ሰላመትነ ከበቶት ረዪም ምን ቅሩብ እንዴ ቤለኩም ዲብ ታብዖት በርናምጃት ተለቪዝዮን ኤሪትርያ ለህሌኩም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅበለት እብ ወክድ ስቱድዮና ከል ሐይሰ ሰዐት 8 ጋብአት ህሌት ናይለ ሰዐት አክባር ትግሬ እትግል ቀድምኩም ቱ ሰልፍ ለዐበይ አርእስ አክባር። ዕለቱ ለሐልፈት እድውየት መደረቱ ዐባይ ክምሰል ተሸረሐ። እት ጋሽ በርካ ዳፍዖት ጠጋዕ ጅህድ ገብእ ቱ ክም ጅህድ ክም ጠልብ ተአመረ። ኤሪትሪን ስካን ሽዌደን እጅትማዖም ሰርገለው። ዩክሬን ዲብ ረአስ ሩስያ ለጀረበቶ ጀርበ ክም ፈሽለ ተአመረ። አሜሪካ እግል ዩክሬን ሰደይት ዕስክርየት ክም ወዴት አተአምረት። ሸዐብ ዐለም ሕደ ነብረ ሳድፎ ክም ሀላ ሸረሐ። ተፋሲሉ እግል ንትዓዴ። ዕለቱ ለሐልፈት እድውየት ዲብ ቤት አከቦት መደረቱ ዐባይ ሰበታ እብ ገበይ እግል ልትጸባት ክምሰል ወጅብ ርኢስ ማሕበር ወጠን ፈርማስያት ኤሪትርያ አሰይድ እያሱ ባህተ ላካ። አሰይድ እያሱ እሊ ለሸርሐ ምን ዮም ስስ አስክ 11 ማዮ እተ ገቢእ ሳምን እድውየት ወ10 ሳምናይ ማሕበር ጎማት እምር ማሕበር እግል ዋደሖት ምስል ኤሬና እተ ወደያ መቃበለቱ። እብ አሳስ እሊ እግል አድመኖት እድውየት ገብእ ለሀላ በርናምጃት እብ ደማን ለበ ገበይ እግል ልግባእ፣ እት አስመረ ለሀለያ ፈርማሲታት ዕለቱ ለሐልፈት እድውየት ምን ሸዐብ እግል ልትከቦ ቱ ሄኔ አትፋቀዳ። እምር ምጅተማዕ ዲብ ዕለቱ ለሐልፈት ስራይ እግል አምሮ ዲብ ሰነት 2010 ለገብአ ሕፍዝ፣ 50 ምን ምእት ዲብ አሸቃት ለኪፍ ክምሰል አዝመው ምኑ፣ እት ሰነት 2023 ሕድ ለመስል ሕፍዝ ሄኒ 66 ምን ምእት ምን ዓም ጉማመት ሸዐብ 15 ምን ምእት ሄኒ ምን አሸቃት እግል ልትመናዕ ጋብእ ክም ዐላ ለትፈቀቱ። አድውየት ምን ለኪፍ እት አሸቃት ወአካናት ጉማመት መንዐ ምን ገቢህ፣ መሓዛት ዔማት ማይ ጽሩይ ክምሰል ገብእ እንደ አሸራ፣ ምጅተማዕ ፈዛዐቱ እግል ለዓቦ መክራ። እት ደንጎባ ሰይድ እያሱ እስክ እላ ዓኢላት ምን መንፈዐት ባጥራት እቡ ለዐለያ አግቡይ ክምሰል ይዐላ፣ ምን ዮም 2023 እንደ አስተብደ ላኪን፣ ሐዲስ አግቡይ እንዴ ተአተ እግል ልሸቄ መዳላይ ገብእ ክም ሀላ፣ እት ኩለን ፈርማሲታት እግርበት ጉማመት እግል ልትዋዛዕ ክምሰልቱ ወደሐ። ለበርናምጅ እት አስመረ እንደ አስተብዳ ፍገሪቱ እንደ ርኤት፣ ዲብላ ሐጭረ ወክድ ዲብ ኩለን መደይን ኤሪትርያ እግል ልትአታተ ክምሰልቱ አተአመራ። እት አቅሊም ጋሽ በርካ ዝህረት ሕማም ጠጋዕ እግል አብደዮት እባ ገብአ ጅህድ ላላ ሕማም ናቅስ ምንመ ሀላ፣ እት ዳፍዖት እበ ልትርኤ ለሀላ ነዋቅስ ዕልብ ሐመይም ወስክ ክም ሀላ፣ እግል መራቀበቱ ዶር ምጅተማዕ ምህም ክምሰልቱ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ናይላ አቅሊም ላከው። ለምን ዮም 28 አብሪል እስክ ክልኤ ማዮ ዲብ ምዴርያት ሻምቤቆ ሙልቂ ለዐለ ጋሽ ወገሉጅ ለተሄበት መሓደረት፣ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ሸዐብ እተ ሓለፈወ ልእከት፣ ጫጮት ለትፈርእ እቱ ሕፈር ሸዐብ ክመ ለትሐዘ ሰበት ኢትሐሰረ ዲቡ፣ ዕልብ ሐመይም ክምሰል ወሰከ ሸርሐው። መስኡል ሐብሬ ወታዕቢያት ናይለ አቅሊም አሰይድ ሱልጣን ሐጎስ እብ ጀህቱ፣ እግዳ ሰባብለ ሕማም ወለሳድፍ ነዋቅስ እንዴ ሸርሐ፣ ፈዛዐ ሸዐብ ለዋቅል ታዕቢያት እግል ልግበእ አትፋቀደ። አድውየት፣ ሙዲሪን ምዴርያት እብ ጀህቶም እብ ሰበት ኢመትሐሰር፣ አግቡይ መንፈዐት ናሙስያት ለመጽእ ሕማም ጠጋዕ ቀሊል ክም ኢኮን፣ መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ ምስል ሰብ ሽርከት ደዋይሖም እግል ልትዓወኖ ደቀበ ዲቦም ምን ገብእ ህኒ፣ ለትከስሳ ጀህት እግል ለሐብሮ ላከው። ሙዲር ዓም ክደማት እጅትማዕየት አሰይድ ፍራንኮ ኩባባ ወርኢስ በርለማን ናይለ አቅሊም አሰይድ ዑስማን መሐመድ ዐሊ እት አስመዐወ ከሊመት ካቲመ፣ አትሐዘዮት ናይለ እብ ሰብ መቅደረት ለተሄበት መሓደረት እንዴ አሸረው፣ ኩሉ አግቡይ ዳፍዖት ሕማም ጠጋዕ እግል ልትመም አትፋቀደው። እት ደንጎባ መሽተረከት ዳፍዖት ጠጋዕ ወአግቡይ ጽብጠቱ ሐቆ ለናቀሸው፣ እግል ፈዓልየቱ ለገብእ ቀዋኒን ወአግቡይ ሽቁል ኤተነው። እት መዲነት ኒሾፔንግ ሽዌደን፣ ፋይሕ ተንዚም ሸዐብ እግል አከዶት ለህደፎ እጅትማዕ ዲብ ዮም 30 አብሪል ሰርገላ። እተ ዝያድ ክልምት ወከይል ጃልያት ወመሓብር እተ ሻረከው እቱ እጅትማዕ መስኡል ቀድያት ወጃልያት አሰይድ ሲራክ ብህልቢ፣ መትነዛም ምጅተማዕ ቅዋት ሜርሐት ወውሕደት ሰበቱ መሻረከት ፈዛዐ ሸዐብ እህትማም ዐቢ እግል ልትሀያ በላካ። ርኢሰት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ፈርዕ ስዊድን አሰይደ ሳባ ተክለ እብ ጀህታ፣ በርናምጅ ወጠን እግል ሰርጎሎት ዕልብ መትለባይ አንፋር እግል ዐበዮት መትሐሳር ክምሰል ልትሀየቦ አከደት። መስኡል ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ፈርዕ ስዊድን አሰይድ አማኑኤል መንግስቱ ሄኒ፣ ሀደፉ ለልአምር ተንዚም ዐውቴሁ ላዝም ሰበት ገብአ፣ ጃልያት ወመሓብር እብ ምህነት እግል ልትበነያ ላካ። መስኡል ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ ፊልሞን ተክላይ እብ ጀህቱ፣ እብ መትነዛም ድቁብ ለትበና ሻብ እግል ብንየት ሽቁል ፈዳብ ክምሰል ለትሐዜ ወደሐ። እሊ ክነ ዲብ ሀላ፣ ሰፊር ኤሪትርያ ዲብ ድወል አውሮባ አሰይድ ነጋሲ ካሳ፣ አትሐዘዮት ድቁብ መትነዛም ሸዐብ እግል ሰርግል ብንየት ወጠን ሐንቴ ለልብል ርእስ ምን ዮም 29 እስክ 30 አብሪል ዲብ መደይን አምስተርዳም ወሮተርዳም እጅትማዕ ሰርገላ። መትነዛም ወመሻረከት ሒለት ሲያሰት እንዴ አሰሰት፣ እሰርገሎት ፍገሪት ሽቁል ዶር ዐቢ ባለ ቤላ ሰፊር ነጋሲ፣ መትነዛም ድቁብ ወመሻረከት እግል አከዶት እብ ትሉሉይ ጅህድ ክምሰል ለትሐዜ ሸርሐ። ምን ቀድያት ቁንስልየት ወሸዐብ አሰይድ እስሐቅ መናሰ እብ እንክሩ፣ እብ ክሱስ ክድመት ሸዐብ ወሐዲስ አግቡይ ሽቁል ተውዴሕ ቀደማ። እት መዲነት አቁርደት ዲብ ዘይድ መጽእ ለሀላ ጠለብ ማይ ጽሩይ እግል አትመሞት ገብእ ለጸንሐ ጅህድ ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ረከበት ምኑ፣ መስኡል ማይ ናይለ ምዴርየት አሰይድ ብርሃኔ መሓረ ሐበራ። ክድመት ማይ ጽሩይ እብ ክጡጥ ሳብት መራክዝ ታውዜዕ ወቦጣት ክምሰል ልትሄብ ለሸርሐ ሰይድ ብርሃኔ፣ እትለን ለሐልፋይ 10 ሰነት 452 ወሱክ መራክዝ ወቦጣት፣ እሰለስ ዐደይን አርባዕ መራክዝ ማይ ክምሰሉመ እግላ ቦጣት ልትሄብ ለዐለ ክደማት እግል አፍየሆት 10 ቦጣት ክም ወሰከ ወደሐ። እትሊ ወክድ እሊ 75 ምን ምእት ስካን ለመዲነት እብ ክጡጥ ማይ ወቦጣት ሰተ ክም ሀላ ለተርፈው፣ 25 ምን ምእት ሄኒ ምን መርከዝ ታውዜዕ ማይ ክምሰል ሰቱ ሸርሐ። እምበል እሊ እት እዳራት ደዋሂ እንገርኔ ዝያድ 200 ዓኢላት ክጡጥ ማይ ልትመደድ እግለን ዲብ ሀላ፣ ለተርፈው ስካን ሄኒ ምን መርከዝ ታውዜዕ ማይ ሰቱ ክም ሀለው አፍሀማ። እት ደንጎባ ሰይድ ብርሃኔ ሰብ ቦጣት እብ ጃዝ እንደ አመስመሰው ዲብ ዐውል ወሱከ ለህለው ቀላ መሻክል ከለቅ ሰበት ሀላ ምስዳር ሕበር እግል ትትነሰእ ቶም አትፋቀዳ። እት ምዴርየት ሐመልማሎ ምን ዮም 28 እስክ ሐቴ ማዮ ሳምን ደራሳ ገብአት። ለሳምን ወራታት ርያደት እምር ክቱብ ሐልየት ክምሰሉመ ማዕሉማት ዐመለት ከምክም ዐለት። ለሳምን መቅደረት መሽተረከት ዲብ አዳቀቦት ዶር ሰበት በ፣ ዝያድ እግል ልትከደም እታ ወአትናያት እግል ትርከብ ክምሰል ወጅብ መስኡል ርያደት ዓፍየት ወዓዳት ናይለ ምዴርየት ምደርስ መምህር ኪዳነ ገብራይል ላካ። መስኡል ተዕሊም እተ ምደርየት ምደርስ ጃብር እብራሂም እብ እንክሩ፣ ሳምን ደረሳ ምን ፈስል ወመድረሰት እንደ ትበገሰት ለገብእ ጅግረ ሰበት ከለቅ፣ ደረሳ መጃግረት እግል ልግቦ እንደ አትፋቀዳ ዋልዴን እዳራት ወብዕዳም ሰብ ሽርከት ለወደዋ ሰደይት ሐመዳ። መስኡል ጀበ ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ናይለ ምደርየት ሜጀር ዓምር መሐመድ ሄኒ፣ ሳምን ደረሳ ምን እሊ ወለዐል እግል ቲዚድ ወትጣወር መሻረከት መዳርስ፣ ምደርሲን ወደረሳ እግል ትትወቀል ላካ። እደንጎባ እግል መጃግረት ጃኢዘት ተሀየባ። እት መዲነት ባጽዕ ዲብ ጠቢዐት ወዔማይ ጀረይም ክምሰሉመ ኪደት ቃኑን ተራፊክ ወመደረቱ ለትከስስ መሓደረት ተሄበት። እታ ዮም 2 ማዮ ለገብአት መሓደረት መስኡል ጀረይም ዳፍዖት ፖሊስ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ሜጀር እስራስ አሰፋው፣ እግል ሀደፍ ፖሊስ ጀሪመት እንዴ ኢጀሬ ዳፍዖት ገብአት ምን ገብእ ሄኒ ዲብ ቃኑን ቀደሞት ክምሰልቱ እንዴ አሸረ፣ እብ ሰበት የሐሸሞት ምጅተማዕ ወአከይ አደብ ለገብእ መሻክል እንዴ ሸርሐ፣ ደረሳ ዲብ ዳፍዖት ጀረይም ምስል ፖሊስ እግል ልትዓወኖ ላካ። ህቱ እንደ አትለሀ ዲብ ሰነት 2022 በዓመት 1857 ጀረይም ወዐገብ ክም ጀራ፣ ወግም ናይላ እብ ሸክወት ስርቅ ሰላዲ ወዐፍሽ ለመጽእ ህኒ ዝያድ 1.2 ሚልዮን ናቅፈ ክምሰል ልትወገም ወደሐ። ምስኡል ፖሊስ ተራፊክ ለአቅሊም ሜጀር መልአከ ገብረ ማርያም እብ እንክሩ፣ ብቆት ሰትፈ ሰበት ገብእ፣ ምጅተማዕ ቀዋኒን ተራፊክ እንደ ሐሸመ እግል ሊጊስ እንደ አሸረ፣ እፍንቲት ደረሳ ዐጀላት እተ ለትናፈዖ እት ወክድ እግል ልደገጎ አትፋቀዳ። እተ ሐልፈት ሰነት እባ ሳደፈት 240 ብቆት ተራፊክ ሰማን ነፈር መይቶ ዲብ ሀለው፣ 157 ሄኒ እብ ክቡድ ወቀሊል ክምሰል ጀርሐው ለሸርሐ ሜጀር መለከ፣ እት ዐፍሽ ሐድ 600,000 ናቅፈ ለገብእ ከሳር ክም ጀሬት አትአመራ። እምበል እለ 4000 መካይን ቃኑን ተራፊክ እንደ ኬደያ ሽኩያት ክም ሀለያ ሐበራ። ሐቆለ መትዐደይት አክባር ካርጅ። ዩክሬን እግል ቀቲል ቫልዳሚር ፑቲን ዲብ መዲነት ሞስኮ እግል ትውደዮ ለጀረበት ለክፍ ሰዋግ ለአለበን ጥያረት ክም ፋሽለ ተአመራ። ቅዋት ጀው ሩስያ ማሌ 3 ማዮ እብ ሰዋግ ለአለበን ጥያረት ለጀረበ ህጁም ክምሰል አፍሸለዮ አትአመራ። እግለ ምስዳር እርሃብ እት ትብል ለሸርሐተ ሕኩመት ሩስያ፣ በሊስት ሩት ክምሰል ተህይብ እተ ሐዘረት። እብ አሜሪካ ለልትመራሕ ኔቶ ዲበ እት ለአሳውሮ ዝያድ ሰነት ወዲ ለሀላ ሐርብ ዩክሬን፣ አከይ እትጃህ ጻበት ክም ሀላ መሐልሊን ዕስክርየት ለሐብሮ ህለው። አሜሪካ ዝያድ 300 ሚልዮን ዶላር ለዐውሉ ሰደይት ዕስክርየት እግል ዩክሬን ክምሰል ወደት አመረት። ለክቡድ ወቀሊል አስራት ለትከምክም ሰደይት እግዳ ህደፋ እግል ዩክሬን ምስል ሩስያ ትወድዮ ለህሌት ሐርብ ክምሰሉመ፣ ርኢስ ዩክሬን እትሊ ቅሩብ ወክድ እግል ልግባእ ሻርሖ ለሀላ በሊስ ህጁም ክምሰልቱ ልሻረሕ ሀላ። በዐል ንሳል ሕኩመት ሩስያ እተ ሀበዩ ሸሬሕ ጽሕፊ፣ ድወል መፍጋር ጸሓይ ወለ ብዙሕ ወድቁብ አስልሓት እግል ዩክሬን ለሀባማ ዲኮን፣ ዲብ ፍገሪት ናይለ ግብል ሀለ ሐርብ ለለማጽኦ ተቅይር ክም አለቡ ሐበራ። እተ ሐልፈያ ሰኖታት 3 ምን ምእት ምን ሸዕብ እድንያ ሕደ ነብራ ክምሰል ሳደፈዩ ተቃሪር መነዘመት መጅልስ ቅራናት አመረ። አፍጋኒስታን፣ ሶማል፣ ብርኪናፋሶ፣ ሃይቲ ወናይጀርያ ገሌ ምና ደረር ለሳደፈየን ድወል ክምሰልተን ተቃሪር ለአፍህሞ። አከይ መስኩበት እምን ወዕስክርየት፣ ተቅይር ሓለት ጀው ወኮሮና ቫይረስ ምና እግዳ አስባብ ክምሰልቱ ለመነዘመት እብ ተውሳክ አፍሀመት። ኢመስኩበት እምን ወተቅይር ጀው እትለ ለህሌና እተ ሰነት እግል ሊዚድ ክም ቀድር ወግም ሀላ። ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብለት አክባር እንዴ አትመምኮ ቀደም ሳርሐ ምንኩም እግድ ርእስ አክባር እብ ድግማን። ዕለቱ ለሐልፈት እድውየት መደረቱ ዐባይ ክምሰልታ ሸረሓ። እተ አቅሊም ጋሽ በርካ ዳፍዖት ጥጋዕ ጅህድ ክምሰል ጠልብ ተአመራ። ኤሪትሪን ስካን ስዊድን እጅትማዕ ሰርገለው። ዩክሬን ዲብ ርእስ ሩስያ ለጀረበቶ ጀርቤ ክም ፈሽላ ሸረሓ። አሜሪካ እግል ዩክሬን ሰደየት ዕስክርየት ክምሰል ወዴተ ተመረት። ሸዐብ ዐለም ሕዴ ነብረ ሳድፎ ክም ሀላ ሸረሐ። ናይ ዮም ምሴት አክባር ትግረይት እትላ ታምም ሀላ። ምስላ ተሌ በርናምጃት ተለቪዝዮን ኤሪትሪያ። ምሴት ኬር ወበርከት።